Waama diggoona beetete oogeet Kafi Televizhiini yaade dabbechinoot. Kafi Televizhiini yaadochi goorooch qannit haninoo yecha giddatoon. Haninoo yaabi Mihret Maam yegoo gaddam taane. Ciirooch beddaana gallame gooro haaneena waano beshimmona. Dii 18ch Bilxigine paartin deggim woree toogee giyeemo tunoon Kafi guude Bilxigine paarti kore kexo arichite. Shabattinne shoye tiqqe kaacoon ciinnimona shiiche kaaci shafiro toocci beemo gettete. Bilxigine paarti naayina'o deggechina'o maccoon ibariyoona shoyen shaddim shuunena'on shuuneti paarti tunoon biriit kore kechi wulleno dono Atnaafu Hayile. Ebi shuune daachena'on deggim paarti woreeto qeecinnona Dii 18, 2018 maare naatooch giyeemo tunoon biriitone. Paarti naayo deggechoona macco ubba keyoona ebi woreetoon qeecinnoona bi qoodeemmocho ceegoon beshitone. Haanoon qannayito no shuunayo Wondimmo Kakilline. Waam argona shabattinne guude kaacooch shaggitote mitach qaaton ta giddeemmo. Illa hini shabattinne guude kaaco no ubbiyono ari beetoomon genja gooroon kaachi boordonooch imiti goore maadoon xeppo tuniyoona shuunetoomoch no yaggit goorone beeto. No wotta Bilxigina paarti gutta wullittunone bich beeto. Ebi gutta wullittuno mo ne geti gaata, ukkirtuno woye silxaanoon yechiti paarti bi tunati qoodooch bara paartina'ocho boonoshi toobeemoch gaawa hinnoon qannayo no wane quyehe. Ebe maachi wotta guttuno no toobe beet paarti noone. Gin noocho wotta giishacho bari beeto mo ne geti gaata, ebe aaf maccoonoch miit adaroon daamoona no maccooch gaacim shuunena'on 5 naatoon shuunatone getone. Ebe 5 naatoon shuuna shuunena'o politike gattoono tuna be ikonomi gattoona ibare gattoona gallame qeejje gattoono tuna gaata wodda daachena'o no kobariti goorone getone. Illa Bilxigina bi waat beteley kurtuno bi yachet gooro ande 5 naatone, 5 naat daggooch paarti tuna bi hoceeto 5 naatone. Shaddo waato 8 naatone. Ebe beshet naatina'o daggooch, ebe aaf beet genja goorooch beet taatena'o shuuniyaani shuunone Bilxigina shuunato. Ikonomina kobereti mo beete, ibariyoona kobereti mo beete, politikono waat shaddeena'o beetete. Ebi shaddeena'on aaf shaddiyoon hakkemmi paarti kone geti gaata Bilxigina. Illa bi paarti no macco desh xuggooche kotti duubbiye daqqoona deggi beene bi waato. Beteley hagoor nomo paarti bi iqqoon umiyesh, bi iqqoon dakkiye. Waam 5 naatooch wotta maccoon bi yaabi gaata, ebiye beshi daachoon koberiyemmone shalligone yeshoona xugge daqqoona no naayina'o, no deggechina'o dege yaaroon gadditete getone. Adallooch wotta duubbiye daqqoona ebomon shaahi dege yaaro giitone. And no beet daqqoona waam hini aganoocha getone, and gutta qemoy gub, Deco 18ch, Dii 18ch, guude daqqoona gabin programo qannite, ebe programo mo ne geti gaata, Bilxigina paartin deggim shalligo, waam goorooch bi kaacheemmooch degoon imooch, no naayina'o, no deggechina'o daneesh, boono qaaroon boono waayem aaboon. Boono qaaroon boono waayem aabo waam makshanna, woye tachayooch, 2 saatooche kotiyeesh programo kotteemmone getone. Ebin degoon, dege shalligoon imooch woy degoon imooch Bongi katame macco ubba keyo bi qaawi getone. Bongi katame macco ubba no imoona, Bongi katamooch no naayo beete, Bongi katamooch non deggi beeto beete, ubbe macco no tokkine beeto mi shalligone no waana beeto. Ebich ashoon qooditono no cegga beeto, Bongi katamooch ubbe maccoona keyeesh no paartich dego bi imemmooch echoon giddiyooche. Ebe maach wotta waayem wodda ibbena'o beetete. Federaalooche waayem ibbena'o beetete. Barbare guudoocheno waayem ibbena'o beetete. No woraafe yaabechina'o, ooga yaabechina'o programooch dane wochoon boono beshiyeemo tunati qoodooch. Ebe wochooch wodda programena'o beetete. Spoorte programo beete, barbare programo beete. Macecikkim qanno no aane, qannito noone mi shalligona no waana beeto. Ebilla Bongi katamo baachi toone yan beetena giye duubbiyena'o ebich ibareemmo noo, waayemmone getone. Bongi katamooch womon hakkita shoo ubbich dagge getone. Programo qabin saatooch giyem program bi tunati qoodooch no macco saatoona giddo qaawi. Beteley 2 saatooche koteet programo 4 saatooch, 4 saata qato beddaa no ciicheem program bi tunati qoodooch, 4 saata qato beddaa beet goorooch koteet goore maado beete, bich giddem wodda programena'o beetete. No paarti kaache gub waam 5 naatoon maccoon bi yaabeemmooch, and kobereti shaddooye beshoon no koberiyo hakkemmooch, iqqoon immimi dege yaarone giyeemmo getone. Ebich ubbe no naayo, ubbe non deggi beet macco programooch giddeesh, saatoona yaare programoon bi qoodeemmooch, guude paarti shigoona tachi echoon woy tachi ceegoon giddiyooche iye ta baato oogichi galleto. Gommi xeppe umiyoona yesheet gallame qeejje irtoon biichi qanna koonjooma shuune beemon Kafi guude inde qeejjechino dono Indaashaw Kebbede biriitone. Shishoonde duubbiyoocha 44 miliyoone birewe damba woxxoona gofeet kapitaale pirojektena'o diiretete. Amaanu'eel Hayile qannayitaanoon Taaddese Woldesenbet dabbe muumoon giddeemmona. Shishoonde duubbiyoocha giide woshina Nobbe Shimere gommo Kicoona Yaakke kilometro Woshi hanato Dimbiri modeele shiiche kote doye kexoona Shimeri modeele iiwe kelle pirojektena'o woraafo guudo duubbiyoona katame qeejje taate shuune wullena'o ebomono kitaamite maccena'o danetoocha diiretete. Diire shafiroocha yibbaatoon geddit Kafi guude inde qeejjech dono Indaashaw Kebbede gallame qeejje irtena'on biishooch taato koonjo geddi shuune beemon biriyoona duubbiyoocha qoodech kuxina'o ibariyoona gofeqi diiret ebi gommi xeppe umiyo ikke bekkiyone iitone. Toocci diiret gommo duubiyaanoon meeti gooroon gaaco imo bi hakkemmooch ubbiyoona qaawimmi meeqqeqqoon geddemmocho inde qeejjechino shalligichitone. Taato kottit koonje kaattoon dabba duubbiyoocha turiste shagoon umiye qanna giibet qiiccoocha Woshi hanato macecikkim hinnoona bi gofiyo galletimmone iitone. Ubbe shuuraarooch xephe moosho iiwo bi tunoommona dubbiyooch iiwe gaace shagittinoon gamichoch gofeeti shimeri moodele iiwe keello maccooch gaacimmo tunon biriichi ebi iiwe keellooch qaawimmi qiiceena'on ceeche qanna guudo bi qoode degoon geddemmo tunoono archiitone. Dubbiye inde qeejjech doono Demse Gebre Maryam bo qoodona tooci diireti kapitaale pirojekteena'o kicoona 5 miiliyoone birooch beddimmi woxxoona gofeeyoono biriitona. Ko gommone geton. Guttino dukira woshino shuuneto yaw turiste shagoy beeto no xeqilay gujje ministerenochi initiative one geton. Asho biga ooch beeti barbare ga muhina'on ciinni umiyo qaawihe ii beetona nooch. Ikke turiste shagoon shuune bote i beeti mallo icheta shiicha buqa ano daneto woshifaafaatone geton. Woshifaafaatono ciinnemona ooge haanaatoon. Eba haanaatoon ciinna kinda asho kindooch ooge irtoon. Asho shatti bee xaa'oon. Ebi kindigaata asho shatti beetoone asho qitemmone asho shago hakkaache. Ibe wodde moon bongetti beetana. Ebare xaa'ooch 3 mileene bire dambo kichoona daqqo asho desh kindi ciinire bi kechemmon dambanno shuunete shuuneena'o. 3 mileene biro kichimona ando dubbe taato waane kicha no shuuneto turiste shage gommo ando gaawto ne geton. Ebinno ciinnemona gubbichi no gabichi shuunem shuuneena'o beete. Kichoocha ciinnimo 5 mileene bire dambe woxxon kicha no shuuneto tunetoch yaw no maccooch ando echet irteena'o beegaata echetina'o shuunemonon daakkiresh. Ebe mach gurmaashe gafooch ande iiwe keello no shuuneto angettemmon gurmaasheena'on shawo immeto noone. Shawo ikket bedaache geton. Shawo immano icha boono inde biyem masho gopiye biyo beete. Amoona kaireshe boonoshi dawoon daammemmo ibeton. Inde mooyo ciin ay arooch katinona asho woyimmo. Ande boono bullicholla ando beddisotonon. Uuche xuggoon. Baroocho daakki shuuno qaabemmo beeton. Gin ando shuuneti iiwe aado beete. Aroon damboona are kitaamito beetina'o gaaco immammo noone. Ando daakkire ok bedda beete. Ok Yudda beete. Nidda Immicho beete. Ayda Baaci beete. Amboonocho shagaanoon irto beeton. Gommo aro shakkiyoocho dubbe taato ando bi echiti yameena'o beete eboosh yameena'on gaawchi shuunemmo noone. Ebin no shuuneto illa dubbe taate gijjona baache. Macce giidoona tookka anno shuuneto. Woraafooche guudooche waati ichet ikke duudo aallo ne geto. Ande ebichoto ne gaata yaw shiisho inde dubbiye archetone. Baqa archet dubbiyoone iqqoona ando yami shuunemmo noone geton. Ebinno yama beeto. Macco kaace geto baattono. Macce gaacooch and kaaco shaggiche no shuunanno beeto. Yaacho shuunemmo noone geton. Ebich no macco ebi no shuunaabe shuuneena'on gaawichi yesho qaawihe. Ebi woxxo qoodech kuxina'o dubbiyoona ibareeta qereeto bi tunemmona kechit gijje woxxoonto bi immona beshit gawaato kobereemmoch hakkiyoono digenitone. Gofeet gommo maaci gafiyoona giit gurmaasheena'o boono yeyoon gabiyooch kichoon hakkiyooye daakkoona gabeet bilxiginnoon xiishe qanna ooge heenecho tunoono malletetone. Dubbiye transportoona gommi umiye kore kechi ulleno doono Mebratu Mashashi biriitoocha, gofeet gommona macco transporte gaacoon bi danemmoch beqqim kuxina'ona tookka shuuneemmone iitone. Maaco kuxxaqqa giya no shuunet gommone hanach ebin no diiri beeto. Ebi gutteg wodde gooroon gallaame qeejjo irito tuneebe yagit gommon hanach guttoone ebin qanni'i maccooch deewi bekkiiqqi diiriyo geto oogichi mirkit moone beet moone ta magaa beeto lebin no shuunemmona macco no degaane gaata, macco no ibaariyaane gaata, wottano dubbiye daggooch beet gaannecho no ibaariyaane gaata, hin gommo hanach kaame kaattoona ebi diiriyoch bedaacheshone, illa macco bi iqqoommona bi diiriyoona, noon bi kupphiyoona, no gonnooch bi beemoona, hanach yawu imirti kaattoona qanni ana, transportooch qecho bi tunemmoch hanaan no diirit moone beeto, lana diiriyo baatun yaan beetena, ande biye gub, hanach kotiresh taarifo kichire woy gatiyo kichiresh transportation agelloto macco danemmotun yemmonone beet gibenone beeto lanache gub gatiyo deewi kichiyemmo noone maaberaaton ceegiresh guudooche transport yaabechina'on ceegiresh deewire gatiyo kichiresh hinich kaameelo waanjeetena maccooch gaaco immemmone ii beeti gibenone ta magaa beeto. No ibbaatis dubbiye beechina'o, pirojekte diiriyoona ooge emirecho boono tunon birichi, pirojekton taachone mishalligona quyebe gaachoocha boono qoodoon kechemmina'o tunono gachisete. Shadde taatona shoye daqqoona wodde daacheno koberiyoon Gimbe dubbiyoocha qoyitoon immit beechina'o gettitete. Daacheno gurmaashenochi gaachittinoon xiishe qanna heenecho tuno biretem, qoyite immechinochi shalligoon no shinayo Taaddese Woldesenbet dabbe momon qannayte dabbootewon. Ebi mooshe toomochino adooch qoyitoon immit dubbi beechina'o daggooche Gimberano Mellese Mesheshi, doono Adimaasu Tekollina gurmaasho Taammiru Gezaanyi shadde taato showen yaabo bi kotooche tijji showe daqqooche kitaamitooch beddaha aafona ciichem wodde daacheena'o koberiyoono miixe Wodde moyina'on yaw and no ciinnabeta yenona ta beeggitoochena wodde shaddeena'o waato, hini paartina hini mangistoona yaabe beeto tunon ariya ana shalligono giddaabeto noone no ciinnaabet wodde shuuneno showe toommona tunaba, no woraafona, guudona, dubbiyona ideshi xuggooch beddaabe, gafooch beddaabeeti moyino wodde shuuno shuunetona, wodde shaddo waato tunon getoch no gubb wottiyanon no iberona no ciinneton no miixaa beeti goorone getone beeto. Ebi daacheena'o maccooch dawsheemmina'o tuniyanon aafona ciichemmina'o tunono malletete. Shuuniyaan shuunoono shuunete geta, shuuniyaano, shuunetoono wotta shuuniyaanoone geta aacha dawshem gooro toonone. Ubbe macco dambeti idesh bedda beeto bi aggaawichi bi aribeet qoodooch, wodde shuuneena'o shuunet qoodooch, and noo bin taachinooch ata qelloona ta getta beeto, hin taato, hin Biltsiginne Paarti, hin taato ata getotta bedda beeto, bi shuuneta ta ciinneti wodde shuuneena'o wodde waas shaddeena'o beet qoodooch, ando dabbemone ibet gebeno ta daammetoch aalli, ta ariitona ta getta beeto baron Tophiya hin, woye echiya hin, echiya hin, ikkon kepho, ikkon neno dawsho hakkiyaanone ibeti shalligone ta qelloch beeto. Qaabbe Hiddaase Gabo qaawete phona bare daacheena'ono shahaniyo tuni tijjiteete. Qoyte immechina'o yeshiyoona, ebi daacheena'o cikki waatina'o tuniyaanon maccoona taatoochi iibaariyoona ikkittinoona waati daacheena'o tunoono tijjiteete. Bare kaattona no showe Itophiye, besheti qeejje shafurona genje gooreena'och wodde tolleena'on besheti tunoono gachiteete. Tunemmo gaatona shadde taatona tolleena'on mallooch shaddona wodde daacheena'on koberitane iteete. Ebi daacho gurmaasheena'och gaachittinoon xiishooch wodde mallon hallito tunoono daakaano beshiyaacheete. Shallige immechina'o ciire boono wochoona gurmaasheena'o daneti mallon taatoona gaachoona boono shina boono showech besheeno waammi shiijjerooch gaaco hakkim shuuneena'on boono gawaatemmocho shalligichiteete. Gallaame qeejje irteenoon biichi qanna goore gofiyoona xurittinoon qoyeet gaacoon immooch koonjishuuno qaammotinoon Kafi guude Waachi katame qeejjo biriite. Katame qeejjo maccoon iibaariyoona qoodecho tuniyoona uumiyoona gallaame qeejje gattoona irtoon biichim shuuniinoon gawaat bibeemoon kantibeno doono Tekle Taaddes gattitone Habtaamu Wolde Sillaase. አሁን በፓርቲያችን ብልጽግና መሪነት ከ40 በላይ No katamo wogat gabni katamone, yaado no maco ichabe, wodda gooro yagite, wota worafe taato, katni gooron toshi guude daqqona wa, diriki boono hammiti ko yaado, genja gooro ecce techone gin, konnan Biltsiginne taato woyim shadde taatona wottatona ikko and shuuno chechina, woddano katamooch hospitaalooch hammeshashu woyim hospitaalooch caanon bari qanaqina gaachaqi shuuno kuttiti yaada woyte. Ebi shuuneti shuune shuurareno, hin uumiye shuuno, beteley xeppe uumiyon tokki shuune shuuneno, meetino neno shuunetino. Ebi shuuneno oche andindintinone no ibbaata beeto, koordere tomoche. Koordere no shuuneto, maadda gette tomoni Qaal Construction in yaabe beeto, doono Takeny Wolde Mikael gette beeto gurmaashenone. Bootu negaata, guttine gudo neno katama bushuna beeto bero getochana. Bat bat guttumaara shabaattochino kotteti koordere uumiyoon shiichi bo kontiineron tiiji bo safarochen bo jammaritu. Aroye maach bekkono tunadena maco and bedda bekko shaganxa eno'och gabano katame daqqona ikka ucha bedda safareena'och bekke gaaco no gedda beete ikkino yamna woshnoch hin hospitaalooch na jammarto beete. Xoroch qannoona kotteto beete ando balliqa nawo yamiqa no shunat bekke echinoon noochi beeti hinno beete. Ebiye maach Idget Besira gette beeti gurmaasho wotta Addunya Lama gette beeto guttumaara shabaateti ikke gafeexi koorderoon shuuneto biine. Eboshiyo boonosh iiqqoomona koordere shuuniyo bat andiro bat gafo bi giimmona andiroone getaanoon taato gettit wochon daami'ina koorderoon mi'ito ciiti ashenone we diddarenone. Aroye maach gommonona maach gommono katame daqqona ugat mace echone maach gommo hido baachi daqqo shaciyaanone haworno ta daqqo shaccaqana gawa kaatona no hammatamino wete. Shuuneti uumiyeno goore wottich bekkemino aallemino baa tuniyaan beeta. Goore wottich ibbaatecha aallemino baa tuniyaan beeta. Waammi shiijjerooch boono beshemmooch kociyo qaawiye. Quyo qaawiye. Heeto shiimo qaawiye. Sun aroye maach aacona aaco ingidi federaale taatona worafe taatona guude taatona utona dena katame daqqona ona daakkena shuune beeti oogata aachi gaace gaaco mi beeti aachi xuubo nawa goyete ara xuubo notta maco dambona gabinona biyanemmoch maach shaganxa eno'och wodda safareena'och no shaggitino gete. Ebichino gaba beet gabo amone Waachi katame qeejje mikre kexo beshiiti maaceno beetete. Katame taato bi beeti giishache gaanno gijjo bajetoona bi shuune beeti uumiye shuunenon macco dego qaa'i gaata, shuuniyo baa tuniyaan beetena xuritti noona waammi shiijjerooch yage goorewoch bi gaacache motone gaata taate woxxo woonjine beeto. Ebich quyebone beetona Waachi katame qeejje mikre kexo oogeti ariyechone oogeti degechone bi beshiiti maaco beete. Maaco mone macceno boono kelkello beeti uumiyoon boono quyemmooch boono heetemmooch boono iqqe dembo tuna gaata Waachi katame qeejje taatochotna baqannaaye goore kexooch ciinni beeti pirojektoon shuuniti goore kexooch boonoshi archi immo degeyoona boono shuunemmooch uumiyenoon gaawuchire boono quyemmooch mikre kexo beshiiti maaco beete. Echati safareena'och woyim echati mandarooch wochooch no hamabeeti yamiqa maccon tokki desh maccon tokki degeqana macco no shichasha batakshon macco to shasha ke jakshon kichidesh bi degemmooch bekkonana aaconoto mooch gommoto tunate degeeqqi macconoona Hamma beeta mot. Ebin quyo qaawiye, heeto qaawiye, ebin Waachi katame maccoch, Waachi katame maccochi goona, taatochi goona, adara ibeet wocho no beshemmo quyetommoch. Koridere limaato no ciinnimona, ye koridere limaato yaw no, maaci gami yihonal koridere limaato no shuuni beeto no. Kiciqa katame qeejo ingidi bi kiciqqi, bi shumayo kociqqi, bi maace echon wochiqqi bishun habeet hinne no leben no. Waachi katamo wodde gaannachochi degon qaawi. Shaahiyoch, uumiye shuuneno woddeno no katamo qaawiyeete. Hoteeleno qaawiyeete. Barbara ciixe wotte xaa'eno qaawiyeete. Barbata inje shiileno qaawiyeete. Barbara ibbon macacikko hakkimmi gommo kuxxi beshe beeti, asheenon macacikko hakkimmi kashe xaa'eno qaawiyeete. Eboshich boono gijjon boono ukkemmoch, uumiye shuunon boono shuunemmoch, boono shi beshe bare boono nuuchoon bare xaa'ooche, maache, shawe daggooche, ataalli deebi'e katame taaton tokko daniye, Waachi katamoon boono uumiyemmoch, wochoon beshi habeena. Shawee daqqoona gabet bilxiginnon xiishooch diggittinon demmoosho tunon Geeshi dubbe inde qeejjechino doono Kaasahun Gabri biriitonem. Dubbe poolise koore kexoo diddifi xuggo hukkooche xalleto tuni diirite dubbe taate danemoosho kichit qiyon xiyon Taaddele. Pirogiraamocha danet Geeshi dubbe inde qeejjechino Kaasahun Gabri biriitoomun diggittino aalli xaa'ooch amo showee diccoon xiishiyo hakkeyaani qooda diggittinon shiichiyo qaawammo tuno biriitoonem. Daakkono ubbe macce kuxina'o kitaamiton hukkooche xallato tuniyoch iibaariyoona showee diccoon xiishiyo qaawihe itonem. Diggittinona showee dicco bariyaano boono tunoommun, diggittino showee diccoch beet heeno oogeto tunon mallatat inde qeejjechino macco bi kitaamitoon hukkooche xallato tuniyoch diggittine kuxona tunona kaamona shuunona hukkon ciigam shiijjaroon hallo qaawihe itonem. Geeshi dubbe poolise hajjeechino saajiin Habtaamu Worqi bo qoodoona kottet uume shuunena'on kuphiyoch diggittino ooge xaa'oon yechito tunona daqqi daqqoona dane beet macco koceetinoona shuuno qaammo tunon arichitonem. 2018 baajete natoch uuche xuggena'on hukkooche xallato tuni diiriyoch yameta gutte xuggena'on diiriyo hakkeete iit wulleeno eboshiicheno ikko ebde cuna diireet difiifi xuggoone itonem. Xuggo hukke gabooche xallato tunemmoch boono heenun kechit xugge koceena'och dubbe taate paatroole qayoch miliishe kococh giibene niheena'ona showee geenena'o ebomono maccoch bo gallaton giddeechi bare xuggena'o ebisha haaniyon daamona boono kitaamitoon hukkooche xallato tunemmoch hajjeechino wochon beshitonem. Bilxiginne paarti ashon koonjit paarti bi tunomona macce deppe uumiyona gallame qeejje echoch wocho immibe danehe itonem Kafi guude inde qeejjechino doono Indaashaw Kabbada. Kafi guude awuraaddi katame qeejjoch 81 miiliyone dambe woxxona shuunet barbare pirojekteno diireete. Admaasu Pheexiroos qannaytanon Taaddese Woldesenbet dabbe momo giddeemona. Kaf guudo awuraaddi katame qeejjoch 81 miiliyone dambe woxxona shuunet barbare pirojektena'och diiriye shafiro gawaateto tunemmona, pirojektena'on kaammona diiri kottit Kaf guude inde qeejjech doono Indaashaw Kebbeda bo beshit wochona Bilxiginne paarti ashon koonjito bi tunetoch macce echon daqiraqqona wochetommoch danehe itonem. Inde qeejjechino yeshiyona eb diiret pirojektena'o maccoch tatona gaacon imemmena'o tunono malletetonem. Echet uume echena'o daqiraqqona wocho danemmoch macco taate ga'och tuno qaawiheno itonem. Awuraaddi katame qeejje kantiibeno doono Taaraqany Hayli bo qoodona shadde taato macco waane tiibet shalligena'on elle beto bi tunetoche tiitona katame qeejje daqqona macco waane tiibet echena'och wochon immibe danaheno itonem. It wodde gofena'o oogichi no katame qeejjoch ikke uumena'one, ikke shaddena'one anta ciinnaabeto. Ebin ciinnimana naat shabaatte shaahe pirojektena'one diireto. Ikkino ya oogeti gofo macce ibaariyona shuuneto hin katame kantiibe gofoone getone. Eb kantiibe gofoon ciinnimana oogichi worganikkimone. Baro ebinotta bari beet moyamoone, maccoone shuuneto ebin. Ebin ingidi macco illa ikke taaton qaawi i, taatoch koode keto shuune immi i, taach gaaco imbe i beet shalligech maccoon dano biqel ooge maggoone getone. Eb macce na'ochota oogeti kibiroone taach beeto, oogeti naadoone taach beeto. Amocha get gaata, hanaach hin gooroch ikke serviso hago ambiche biro gaata arihone getone. And gin hin gofo ambiche kuxena'o gaata beetete, ebi daqqon beeti shiillo beete, eboshi yechi yiixiyeteppa 2 miliyonone bi ciichito. Giide shuunon tookkine aashireteppa ikko bi ciichito. Ebotta ingidi macco bi ibaare gaata, macco taate gonnocha bi tune gaata, uumiyon kette gommana wocho hakke beto tunon shaahanotu ne bekketi deto ne beto. Ebin timotu noona wotta, no maccena'o hanaach boonesh diirit gofena'o, boonesh shaahanotu ne mina'one bet shalligone tawaana beto. Ebich la addebaabaye gofo diireto beete, bekke yagget gofo diireto beete, gommo diireto beete, xeenawo diireto beete, owarro gennena'och maawaleje ruumo diireto beete. Ebosh mullamoone meeta boono maccena'och echotu ne bechet moyna'one wotta no katame qeejo bi koceeti keejje natona, awudde natona ebishaa pirojekton ciicho bi amari gaata, qexxaayotta meeti moyna'on yame i daacho dano hakke beto tunone no diggenato. Kantiibeno daakkona, kotteetina'ona shuuniyoch yamo yechet pirojekteena'o ebichomon tooci gaacon boono immemmoch macco bi kottit doyit degon geddemmocho ceegon beshitonem. Anaach no diirit gofeena'oche, meeto macco kiisoche kechito, maccoona shuunetone. Ebosh otta shiijjeroch beshemmi xephe uummeena'one no shuunetina'o. Ebi shuuneena'on aabichi yesho no qaawihe, iibeeti shalligon daammo qaawihe getone. Ingidi no kiisoche kechitone, noone kicha shuuneto. Ebi shuuneena'otta shiijjeroch beshe beete, shiijjeroch beshere gaawe gaaco imbeete no geti gaata, amo qaawihe, shiime yesho qaawihe getone. Ebichotta, ebi shiime yeshoocha beeti moon, macco illa bi kiisoche bi kichito, bi yaaphoone, bi nibretoone, bi busha bushishooch shaggemmone, amo bi qaawihe, heete yesho bi qaawihe. Ebin andi addebaabayo no shuuneto beete, miidiya naxiro no shuuneto beete, smart poolo getena, biret baawuzo getena, are daggooch otta, mocere becheena'o no bechitina'o beetete, ebi mula koo geecone, koo gaacone, maccoochi geeco, maccoochi gaacone. Eboshin otta shiime i, busha bushishooch beshiyo, no macco waane qaawe beetone, woxxaato waane, no niheena'o waane, no indeena'o waane, bari bare no macce kuxeena'o waane qaawe beeti qoodooch shiime yesho booneshin qaawihe beeti shalligoone ta waana beeto. Hukko shuuniyaachemmooch doyo daamo, gidde i doye daamo booneshin qaawihe, ikkikke shalligo shappi beeti no gurmaasheena'o bee gaata, ikkikke yibbaato no tuneba bari bare mooyina'ona waa beeti uuqeena'o bee gaata, eboshin are kilaastero hakketo, are kilaastero hakketi nabuwa mone, katine xaa'ochena diggitinon quyo qaawihe, katine xaa'ochena diggitinon doyo booneshin qaawihe getanane, macco bi kiisoche gijjo kichi, ebi gette xawudde gutte kilaastereena'och gofi hana bi deerito. Lezi ebare xaa'ooch otta macce no giddono tuneba diggitine toommooch qoyiton doyon daamo booneshin qaawihe beeti wochoone ta waana beeto. Pirojekteena'o toocii diirooch shagoona boono emiroon biriit Awuraaddi kateme qeejje beechina'o shuuneta toocooch shaggit uumme shuuneena'on quye gaachemmina'o tunoon malletetete. Ooge emiroone waayito. Ta ooge emiroche waayito amoone hini kateme qamini gooroochiye bi kateme astedaaderoochi bi qecheto. Illa bi aafi kateme dechi worede daggooch be a bi bedda bi beddetooch wodde eeno yagit katemene. Tunebani gin, bi yagit omi hinnona dicaanene. Andi bi dicooch beddeto in kateme astedaadero waato hachiye. Ooge lewxo no ciinneto. Illa ooge lewxoche ikko wond getteti. Wodde ceekket pirojektina'o beetete. Illa eboshi qamni goorooch boono ciito tunoniye nooch boono bekki beeto. Ebiche tatiyemmona oogichi imirikki beet, maacicikki beet shuuno shuuneto tunoniye ta ciinna beeto. Oogichaane ta emirito. Yeeri no katime kantiibon quyeba, damba gujjeno no taaton quyeba, zoonoche killiloche bedda no taaton quyeba, dambe waati and kaate haggi iqannayo iibeeti dambe tiiti dambe waati taajjona, illa and hin kexo katine gizoone bi jammareto. Woddi woci kichaanon, kateme kantiibo, kateme woxxaato, kateme newaaro, kateme geeno, kateme haymaanote maro tabaabare geta, e pirojektina'o maraqiyooch Yeer no galleto, dambeti addish beet kantiibon bedda galleto. Taach waayito gallame qeejje no taatochi ashi irton wokki ciinon shaaye. Taach andi dassit mooyo. Ikkoche shabaatto beddaana, hin shoyeda goj taqona, Bilxiginne merichi anona qadamone yaane ta gababeto. Hin shuuno noochone i. Hin pirojekto noochone i dege i bi shuunet shuunone, noon imirikki geta, ana no shuuneto. Ebich, and hini taachone getona, shuunet shuuneena'on quyo no qaawihe. Maccooch adero ta beshiyemmo, shuuneti pirojekteena'on xeqilaalona noochone getona, yeshona, shiimona, quyona, biicho tuniye yeshoche, yesho bi qaawihe, iibeeti wochoniye ta beshiyemmo. No haggeton quyecho tunemmo noone, gommonon tune gaata, qobbo bo hammi bee gaata, no beega beega no kishoona booyi wochibe. No katime kantiibooch shaggem irto bee gaata quyebe. No poolis xaabooch an shappito beega ceechibe. Degebe noone hin katemon, hin no shuunet limaaton quyem. Yechi ina, in shuunet shuunon quye ina, yechi ina, zabotone ina, quye ina, fillefitooch hammi balaxxagoniye maccooch ta makkariyemmo, tigisto qaawihe. Amomi moo beemo qaalina tigistona, gidde ina, echiyona, mulemo biisho hakkehe. Shafiroch Kaf Gude Bilxiginne Paarti gatte kore kech wulleeno doono Axinaafo Haylin daakka, woraafo guudona giye dubbeena'oche ebammono Awuraaddi kateme qeejjoche moosho ciinnim kuxina'o qoodetete. Oogeet no ade dabbechi noot goorooch no qannaytaane nootooch dabbit noon shaahete haane no yaababe mihirat maamye woge detechis no ade qanne no dabbem noone gallame gooro.